Jotono sirimung mungha. Miya horo chini bromnang Honorable EM bai kauma salaimo ni yo, tini yo chung bo Basan Chandra para wo masouh phaiha. Ma hingkhe, tini yo ro chini takhu, chini ro ni primary committee ni vice president se, mmung khe Bormaram Reang hing yag ou. Khe bo khe Purbo Bandarima ADC village ni under wo klái ou. Ward number khe 2. Khe bini mpha ni mmung khe Mithin Rai Reang hing yag ou. Ami chini active kormi se. To bung bini tai me ga tongmi. Bini tai ni mmung khe cancer. Ami bono chung jotono sa samchumo khe, chung uaingsouh le mani jila wo chung nai hing ye, bung no sisa chuba le ma nang nai, chung bini account number rao, details chung tola wo ri nai. Ami joto chini party ni brouh no ang samchumo khe, bono chung sisa uaingsouh le nai. Tini yo chung ro phai ye nai ni phainai rao khe chini Agri Horti ni chairman, bromnang Biskel Debbarma tong ou. Hingkhe Purbo Bandarima ni chairman, chini Ata Saidorang pho tong ou. Khe chini block committee ni member, chini Porendro Reang tong ou. Khe chini active leader, active kormi, Lalian Reang pho tong ou. Khe ro jaga ni member tong ou. Hingkhe Dobaram Reang bo tong ou. Khe ang nije pho tong ou, ang Anando sector committee ni secretary se, ang jotono pithe tei bi ha. Ang ni chung joto jepho uaingsouh ye, bo chini takhu keha, chini active kormi kha bai khe, party misil rao pho krang pho pheh ya bung, betha khatung sa ha, to ang bai bono chung joto uaingsouh ye nang khuh le mano khe, poila jotono phehmung ye, bo bosuh no jotono ang simung ye, ro nai kau pai ya.